Of the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Halo, ada di mana? Oke, yuk kita ngumpul di base camp. Teman-teman yang lain dihubungi. Iya, ya, oke. Mind over everything. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, langsung ke poin yang akan kita bicarakan siang hari ini. Begini, saya barusan sempat jalan-jalan di sekitaran kampung ini dan tak sengaja menemukan beberapa masyarakat yang masih belum bisa mengubah perilaku bersih. Dan saya minta tolong kepada kalian, seandainya kalian punya ide atau gagasan bagaimana cara kita mengubah perilaku masyarakat, saya minta tolong sampaikan pada hari ini. I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad. Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror break. Oke, kalau gitu kita langsung ke masyarakat untuk memberikan edukasinya. Oke, oke, siap. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Assalamualaikum. Salam. Salam, bhâdhân kaulâ dâri Pemuda Peduli Lingkungan Larangan Luar. Terro bincang-bincangan sareng sampèyan. Èngghi, Pak. Èngghi, èngghi. Tadi bhâdhân kaulâ terro bincang-bincangan sareng sampèyan. Bikin sè memandu anu, ayo. Ayo silakan. Sanèka, Bu. Manabi sampèyan lastarè aktivitas kassa', biyasana kata makanè muli otabâ ghun ngalè'èn kotoranna kassa', sampèyan cuci tangan apa bhunten? Bhunten, Pak. Apa napa? Apa napa? Arapa ma' ta' anu? Ma' ta' cuci tangan? Jhâu, jeddhingnga jhâu kassa', Pak, è budi. Jhâu. Jhâu, Pak. Manabi dhâgghi' sareng ca-kanca nèka edukasi kaangghuy cuci tangan sè ghâmpang, ta' osa maso' ka jeddhing. Kassa' kadhi napa sampèyan? Koronan, ya. Corona. Di forum saya. Mungkin ghânèka. Marèna bi' ca-kanca nèka sampèyan èajhârâna aghâbây. Otabâ èghâbâyyâghina tempat ka'dinto, kèng coma tempat ka'dinto angghuy ongghu. Maksodèpon, jhâ' ghun karè aghâbây, dhâgghi'ân la bân aghâbây. Sampèyan sanggup ngangghuy anu nèka, alat nèka. Sanggup, Pak. Toh, anu kawè cerita. Ah, carana sanèka, Bu. Sampèyan ghun cokop nyadhiyâ'aghi toples. Ghi manabi bâdâ sè laèn, padâ ember, kassa' sè bâdâ totop. Carana ghun, alat-alat ghun nèka. Simpel, praktis, bân modâ. Carana ghun alobângè bâgiyân bâbâ ngangghuy, ka'dinto ghulâ ngangghuy ghunting. Sampèyan mon aghâbây laèn bisa ngangghuy todi', ponapa bhâi sè tajhem, sè lanyèk konco'. Carana ghun lobângè bâgiyân bâbâ bâdâ nèka. Ngartè, Bâ'? Bâdâ iyâ, Bâ'. Ngartè, Bu? Coba aja, ghun ngepasana keran aèng. Untuk èsabâ' keran aèng dhâgghi' bâbâ sanèka, ghi? Sanèka. Tapi sebentar dulu nih, kan. Èngghi, nah, nèka marèna èsabâ' è dâlem. Cokop pasang sakadinto. Pas kancèngnga sabâ' è dâlem, Bu, ghi. Jhâ' kaloppaè, aèng lè ta' bocor. Sabâ' è lowar kancèng, apa? Èman, èman aèngnga. Ka'dinto polana aèng sulit ghi, Bu, ghi. Oke. Aèng. Oke, sanèka ghun totop. Lastarè pon. Cokop ta' dâpa' 5 mennit, marè. Ghâmpang ghi, Bu, ghi? Ghi pas èssèèn aèng, pas totop sanèka, pas sabâ' è tempat sakèrana sampèyan cepet, ghâmpang untuk abecco. Abecco. Ah, bhender, bhender. Sabâ' kassa' pola, Pak. Ah, èngghi, èngghi. Coba pas sampèyan onèng carana cuci tangan sè bhâghus, sè bhender. Yo, aku sabun, Pak. Ta' onèng. Cara-carana kassa'. Oh, tinggal marè, ano, èpraktèkaghi. Oke. Pon pas toro' neng ka odi' sampèyan rè bhender, èngghi. Oke. Oke, èngghi pon. Langkah pertama, langsung ngala' sabun. Oke, dulu, èman aèng. Nah, langkah pertama nèka, ngangghuy sabun dhimin. Oke. Nah, langkah kedua, langsung tanang sè è budi, buka laju, ghi, ghi. Oke. Terus, ghi mon pon rassa pon cokop, langsung ke langkah ketiga. Langkah ketiga ngallè ka sè è adâ', sè è adâ'. Buka laju. Nah, langkah gantian, ya. Ini dâ' nèka, Bang. Langkah keempat. Anu, dâ' nèka. Ah, punggung sanèka. Punggung jari-jari. Jhâ' lajâ. Ya. Terus langkah kelima, pol-empolna. Dâ' nèka. Ini juga. Langkah keenam. Nah, telapak tanganna pèssèna, Bu. Terakhir, ngangghuy ujung jari. Manabi pon lastarè sadhâjâ langkah-langkahna, langsung basuh ngangghuy aèng sè, sè pon èsadhiyâ'aghi. Ghâmpang kan, Bu? Ghâmpang kan? Turning back, I won't